ଆରେ ଆସ, ତମେ ତମର ଏରିଆ ଆଇଛୁ ମିଶା। ଏନ୍ତା ଟୁକେଲଟେ ମିଲଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଯା ବୋ, ଏ ବୁଆ, ଧନୁ ଯାତ୍ରା ମୋର୍ ଧନ୍ୟ ହେଇଗଲା। ହାଁ? ଇଆଡୁ ଦିଅ ବୋଲସି, ପ୍ରସାଦ ହେ କାଁ? ଦେଖ, ହ୍ୟାଲୋ, ଏକ୍ସକ୍ୟୁଜ ମି, ଶୁନ ନ। ହ୍ୟାଲୋ। ତମେ ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁର କେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରି ଯାଇଥିଲ ବେଲେ ଆମେ ତୁମର ବରଗଡ଼ କେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରି ଆଇଛୁଁ। ହେନ୍ତା। ବେଲେ ଏଟା ଅଦଲା ବଦଲା ଚାଲିଛେ। ତ ମୁଇଁ କହେବାର୍ କଥା କି ଧନୁ ଯାତ୍ରା ଥି କାଣା ଗୁଟେ ମୋର୍ ଲାଗି ଘିନି ଦିଅ। କାଣା ନେବ କୁହ, ସେଟା ଘିନିଦେମି। ମତେ କାଣା, ମତେ ସେକେଣ୍ଡ ହ୍ୟାଣ୍ଡ କନିଆଟେ ହେଲେ ବି ଚଲବା। ମୋର୍ କିଛି ଆପତ୍ତି ନାଇଁ ନା। ଆମର ଇନ ସେକେଣ୍ଡ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ନାଇଁ ମିଲେ। କଣ ମିଲୁଛେ? ହଁ। ଥାଉ ଗୋ, ପହଲା ଗ୍ରୁପ ଲୋନ ସୁଝି ନୁହେଁ ସାରେ। ଆଉ ଫେର୍ ଗୁଟେ ନେମି ବେଲେ ଅସୁବିଧା ହେବା। ବେଲେ ତୁମେ ଗ୍ରୁପ ସୁଝି ସୁଝି କନିଆ ନଉଛ? ଇବା କାଁ କରବ ସେ, ଗୁଟେ କଥା କହୁଛେଁ, ଇଟା ଦେ ତ ବୋ, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ହେସି ନା ବୋ। ହଁ, ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ, ମୁଇଁ କାଣା କହୁଛେଁ କେଁ, ଆଜକାଲି ମାଇଝିଟେ ବିହା ହେଲେ କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚା ହଉଛେ ଜାନିଛ? ଇ ସରକାର ହେଲେ ବୁଝି ପାରୁଛନ୍? ନାଇଁ ବୁଝି ପାରବାର। ଆଜକାଲି ସରକାର ବୁଝବାର କଥା କି ଜଣେ ବିହା ହେଲେ ବିଚରା କେତେ କରୁଛେ। 400 ଜଣକୁ ବରାତି ନେବା, ସେ 400 ଜଣଙ୍କର ଭିତରୁ ଫେର୍ 300 ମଦ ପିଇବେ, ଆର୍ ସେମାନଙ୍କର ଗୁଟେ ସେପାରେଟ ହୁଡ଼ା ଫେର୍ ଶୁନବୁ, କମ୍ ହେଇଗଲେ। ତାରପରେ ସେ ମଟନ ଦେବୁ, ମଟନ ଥି ଫେର୍ ଯଦି ଟିକେ ସର୍ଟ ମାରିଦେଲା ବେଲେ ଫସି ଗଲୁ, ଆଜୀବନ ତୋର ଛୁଆ ହେବାର ତକ ହେବେ। କାହିଁ କି ଏତେ ଖର୍ଚ୍ଚା ହେଲା ପରେ ବିହାଟେ ହେବୁ, କିନ୍ତୁ ଏଟା ସରକାର ଆମର ଉପରେ ଅନ୍ୟାୟ ନାଇଁ କରୁଛେ? ଶୁନ ତ, ଆମେ ଏନ୍ତା କାହାର ଘଇତା ମରିଗଲେ ମାଇଝି କେ ବିଧବା ଭତ୍ତା ମିଲୁଛେ କି ନି? ତ ମାଇଝି ମରଲେ ଆମକୁ ବି ରହଣା ଭତ୍ତା ମିଲୁ। ଆମେ ଲାଖ ଲାଖ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରମୁ, ଆମେ ବିହା ହେମୁ, ହେତେ ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରି କରି ଆମକୁ କାଁ କରି ରହଣା ଭତ୍ତା ନାଇଁ ଦିଆଯିବା? ଯଦି ରହଣା ଭତ୍ତା ନାଇଁ ଦିଆଯିବା, କମ ସେ କମ ସରକାର ଆଡୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସରକାରୀ କନିଆ ହେଲେ ଦିଆଯିବା। ଆମକୁ କିଛି ଆପତ୍ତି ନାଇଁ ନ। ସରକାର ତ କାଣା କହୁଛନ୍ କାଁ? ଘରେ ଘରେ ପାଇଖାନା ଦିଅ ତ, ବେଟେ ଖାଉନ୍ କି ନାଇଁ ଖାଉନ୍, ହଗୁନ୍ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ବୋଲଛନ୍। ହଁ, ଆର୍ ଯେନ୍ ସାଇଜର ପାଇଖାନା ଦଉଛନ୍, ଭିତର ଢୁକି ଗଲେ କିନ୍ଦିରି ନାଇଁ ପାରୁ। ହଁ, ତତେ ଯଦି ଲାଗୁଛେ ନା ପଛଡ଼ିଆ ଢୁକବୁ, କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସାରବୁ, ଆଗଡ଼ିଆ ବାହାରବୁ। ଆବ କାଏଲ୍ ଯଦି କିଏ ଗୁଟେ ତେଲ ମସଲା ଖାଇଥିବା, ପେଟ୍ ଟିକେ ଖରାପ ଥିବା, ବେଲେ ତ କାଫି କଲର ହେଇଯିବା ନା ବିଚରା। ସରକାରକୁ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ବିନମ୍ର ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ, ମୋର୍ ଗୋଡ଼ ଧରି କରି, କି ସରକାର 20 ବାଇ 20ର ଗୁଟେ ଲାଟ୍ରିନ୍ ଦଉ ଯେ ଆମେ ଉଣ୍ଡି କିନ୍ଦରି କରି, କିନ୍ଦରି ବୁଲି କରି ହଗି ପାରମା। ମୋର୍ ଇଟା ଟିକେ ଦେଖବେ। ଇଥର ସରକାର ଇଲେକ୍ସନ ଆଉଛେ, ଇ ପାସ୍ ପାସ୍ ବାହାରଲେ ଇଟା ଫିଲ୍ଅପ୍ କରବେ କାଁ ବୋଲଛେ। ହଁ, ହଁ। ଆଉ ତମେ କହ, କେନ୍ତା? ଶୁନ ତ, ଗୁଟେ ଜିନିଷ ବୁଝି ନା ପାରଲି। କାଣା? ଘାଏ ଆଗରୁ ମୁଇଁ ଲିପଷ୍ଟିକ ମାଖିଥିଲି, ଛାଡ଼ି ଗଲା ତାକର କଲର। ସେ ଟୁକେଲ ମାନେ ଲିପଷ୍ଟିକ କାଏଁ ଲଗାସନ୍ ଜାନିଛ କି ନି? ସାଇନ୍ସ ଆଡୁ ପ୍ରୁଫ କରା ହେଲା ବେଲେ ଜଣା ପଡଲା କି ଟୁକେଲ ମାନେ ଲିପଷ୍ଟିକ ମୁହଁ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦେବାର୍ ଲାଗି କରସନ୍। ହଁ, ମୁହଁ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦେବାର୍ ଲାଗି ତାକର, ତାର୍ ମାନେ ଇଟା ଗୁଟେ କଲର କରାହେସି। ଆଉ ଏତ୍କି ଏତ୍କି ଲିପଷ୍ଟିକ ଲଗଉଛନ୍ ଯେ ଇଏ ବଡ଼େଟେ ବିଲ୍ଡିଂ କଲର ହେଇଯିବା, ଚନ୍ ଏନ୍ତା ରଖଲେ। ତୁମେ ଘିନି ଦେଲା ଲେଖା ଲାଗୁଥିବା ତ? ଲାଲ ଲାଲ ଲିପଷ୍ଟିକ କିଏ ଘିନି ଦେଲା ରେ? ତାର ବୁଆ। ଆରେ। ହଁ, ତାର ବୁଆ ଘିନି ଦେଲା ତ ତାପନେ ମାଖୁ, ମୁଇଁ ମନା କରୁଛେଁ? ଆର୍ ତୋର ବୁଆ କାଁ କଲା ରେ? ନାଇଁ, ମୋର୍ କିଛି ନାଇଁ, ହେନ୍ତା କାଣା ଅଛି? ହେଟା ଲଟକୁଛେ ବୋ, ହେତେ ବେଲୁ ମୁଇଁ ନାଇଁ କହୁଛେଁ। ହେଟା ଲଟକୁଛେ, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ। ତୁମେ କାଁ କରି ମାଇକ୍ରୋଫୋନ ଦେଲ, ମୁଇଁ ଜାନଲି। ବେଲେ ଆର୍ କହି ନା ପାରୋ କିଛି କି। ବେଲେ ଶୁନ ତ, ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଗାନାଟେ ନାଚମି, କାଁ ବୋଲଛ? ତମେ ମାନେ ଯଦି କହବ ବେଲେ ନାଚମି। ବେଲେ ବାବୁ, ଦିଲ୍ ଗର୍ଜି ଯିବାଟା ନାଚମା। ଓକେ ନା? ବେଲେ ସବେ ଗର୍ଜିମା ତ? ବାକି ତମେ ମାନେ ସବୁ ନାଚବାର କଥା। ଓକେ ନା? ହଁ। ଦେଖ, ବେଶୀ ନା ନାଚବ, ନା ତ ନିଜର ମା ବୁଆ ମାନେ ଅଛନ୍, ଜଲଦି ବିହା କରିଦେବେ, ଅସୁବିଧା ହେଇଯିବା। ତ ସେ ହିସାବେ ଲିମିଟରେ ଏନ୍ତା ଡେଗବୁ, ବେଶୀ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ଡେଗବାର ନାଇଁ। ଓକେ? ହଉ, ଠିକ ଅଛେ। ଲାଲ ଶାଢ଼ୀ, ତମେ ମାନେ ବି ଆସ ଗୋ। ଇବୁ ହାତରେ, ଦେଖ ତ, ଇନ ଟେମ୍ପୁ ଠିଆ ହେଇଛେ, ଷ୍ଟେପନି ମାନେ ହେନ ଅଛନ୍। ଆସ, ଇବୁ ଆରେ ହୁଇଲ ସ୍ମାର୍ଟ ଶ୍ରୀମତୀ, ଆସ ଗୋ। ଆରେ ବାହ, ତୁମକୁ ତ ଦେଖଲେ ଲାଗୁଛେ କି ଏଛେନ୍ ୱାସିଂ ମେସିନ ନୁ ବାହାରିଛ କାଁ ବୋ। ମାଁ କି, ଦିଲ ଖୁଶ ହେଇଗଲା, ଫେଫଡ଼ା ଉଦାସ ହେଇଗଲା। ଆରେ, ତମେ ବି ଅଛ? ଇ ବୁଆ, ଲାଜରେ ପାନି ପାନି ହେଇଗଲି ନା ମୁଇଁ। ମୁଇଁ ତ ଲାଜେ ପାନି, ହାଁ? ଆରେ ତମକୁ ଦେଖଲା ବେଲେ ତ ମୁଇଁ ଲାଜେ ପୁରା ପାନି ପାନି ହେଇକରି ଏଛେନ୍ କେନ୍ ଆଡ଼େ ଉଲି କରି ପଲାମି ଲେଖା ଲାଗୁଛେ। ସିରିୟସଲି। ହଉ, ଠିକ ଅଛେ, ଓକେ। ତ ସଙ୍ଗ ପ୍ଲେ କରମା।